Ja b'a templo'i ti k'otye chab' winike'. Jun fariseo sok jun tzoma tak'in. Ja fariseo tek'an sk'uman ja Dyosi, ti yala'a: Dyos, wa xka'awi tz'akatal yuj ja mi oj jlaj ja ma' wa x'elk'ani sok ja ma' wa sle'a yajmuli. Cha mi jachukon ja jastal ja tzoma tak'in iti. Sok wa xkomo ja jwa'eli, wa xcha ka'a ja diezmo'i. Ja tzoma tak'ini ti kan ch'ab'an a, sok mi sjacha ja sati. Nujan ek'e ti yala'a: Dyos, k'ulanon perdonar yuj ja mulanumoni. Ja tzoma tak'ini k'ulaji perdonar. Jaxa fariseo'i miyuk. Ja ma' jel niwan xya'a sb'aji, ch'in ni wa x'ilji'a. Jaxa ma' ch'in xya'a sb'aji, jel ni niwan x'ilji'a.